بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досухъе ТӀадегӀанав Аллагьас авараглъи кьезегӀанго, дов цереккун рукӀарал гӀадамазда дов сипаталдасан лъала, дов цере рукӀарал тӀахьаздасанги кинабниги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сипатав, щиб заманалда рещтӀиневги, кинав вукӀиневги, цинги цо-цо гъозул чӀахӀиял чагӀи цӀаларал чагӀаца дуз абула, гьедуланила дов жедеда, жедерго лъималадаса лъикӀ лъалаанила дов авараг, гьадинав пуланав, гьадинав сипаталъув вукӀине вукӀин. Кин бугониги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рещтӀун хадув, аварагасухъе авараглъи кьун хадусала, дов къурайшиязда кӀвечӀо дов къабул гьабизе. Цо-цо чӀана гъов щайила жедер гӀадинаб, кӀудияб, къимат-къадруги тухумалдасан гьечӀев, гъов щайила гъов кинилав кӀунев, цинги бесдавлъуда хутӀарав вас авараглъун. ГӀемераб жо бицана доз, хӀакъикъаталдаги дозда лъалаан дов авараг вукӀинги, букӀаниги, гьагъадинан чӀун вукӀана къабул гьабуларогун. Цо-цо чагӀи, гӀемераб жедер гӀумру ширкалда арав, ханчиял лагълъи гьабула арав, дов исламалде рачӀун хадуб аварагас абула дузде, чанго асхӀаб вуго дудинав, дур гьеб бугеб цӀодорлъиги, дур гьеб гӀакъулалъги жедеда лъалаанила мун гьаб диналде вачӀине вукӀин, кида къадги дур гьеб гӀакъулалъ мун гьалде вачин вукӀин жединда лъалаанила абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кин бугониги, унго-унгоги хӀакъикъияб гӀакъул бугев пикру гьабулев чиясе баянаб жо букӀун, бахчараб жо доб гьечӀолъи букӀун. Цинги жинде лагълъи гьабизе ккарав цохӀо Аллагь гурого гьечӀолъи. Цо-цо гъодин рукӀана. Гьанже доб Бадралъул гъазаваталда хадуб, бусурбабаса мушрикиназда тӀад кверщелги босун, доб рагъулъа гъазаваталдаса асирлъуде кквечӀогун, чӀвачӀогун ворчӀула ГӀумар бин Вагьб. Досул вас вукӀуна цинги асирлъуде ккун доб гъазаваталда. Гьанже долда ракӀ бакъварав щиб гьабилеб лъаларого, нусго пикру бачӀуна суботролъе, гьанже киндайла, дол аварагасги асхӀабзабацаги жинца исламалъе гьабунщинаб жоги досда бецӀила, киндайла гьанже досда гӀемераб хӀалбихьи гьабила, гьанже дов гьоркьовги ккун, киндайла дос чанго жо тӀалаб гьабила гӀемераб пикру бачӀуна. Гъодин ракӀго хӀалада чӀечӀогун цо къвалъ радал гьав ГӀумар уна вахъун, КагӀбалда сверухъ тӀавафги гьабун, жидерго дора рукӀаравин цо-цо ханчазе лагълъиги гьабун, дозде гьарула цинги. Гьадинаб ахӀвал жидеда тӀаса босейилан абун. Гъодинан араб мехалъ, цинги гьасда дова ватула доб къурайшиязул кӀудияв бетӀер вукӀуна Сафван бин Умайялан. Гьанже дов Сафваниде ургъел бикьун гаргадзе ос ахӀула вачӀайла цо дагьаб ургъел чучизебгилан лъеца. Гьанже кӀусеги кӀусун бицуна гьаз, доб Бадралъул гъазаваталда жидейго ккарабги, асирлъуде ккаравги, жидерго чӀваразулги бицине журала. ЦӀидахъанги такрар гьарула цӀар-цӀар ккун дозухъе асирлъуде ккарав чагӀи. Гьанже дозу букӀинебги къисматалъулги бицунаркъуна. Гьас абула цинги дов Сафваниде, ГӀумарица, жиндир цо гӀадамазе кьезе ругел налъабиги гуриани, жиндир лъималги цо бесдавлъизе, нахъе хутӀизе гуриани, жив ине вукӀанила дов МухӀаммад чӀвазе, жинца толарила дов. Гьанже гъодагӀан жо досул кӀалдиса борчӀидал, гьав Сафваница досде абула, гьеб дур бугебщинаб налъиги дица дидего тӀаде босула. Дур гьел лъималаздаги ятимлъейила абураб жо дица лъазе теларо. Гьаб дирго лъимал гӀадинан хьихьулел хӀалда гьелги хьихьизе руго. Дуца гьеб иш пуланаб жо тӀубанахъа. Гьанже хӀадурула къватӀив вахъине Мадиналде ине. Гьав ГӀумар хӀадурула авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀвазе хвалченги, хвалчада загьруги бахуна. Уна дове. Дове щвараб мехалъги дов витӀуда тун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дов машгидалъул кӀалтӀе дове уна. Дораги рукӀуна цинги бусурбаби, ГӀумар асхӀабгун тӀад, радияллагьу гӀангьу, дов Бадралъул гъазаваталда ккараб дол бергьенлъиялъул бицуна. Кинаб бахӀарчилъи асхӀабзабаца бихьизабураб, чан чи жидецаго мушрикиназул асирлъуде восарав долъул бицунел рукӀуна дора. Гьанже жиндирго дов вараниялдаса рещтӀниги рещтӀун, вахчун вукӀарав дов ГӀумарида берчӀо ГӀумар асхӀабасул. ГӀумар асхӀаб ахӀдола дов аварагасул машгидалдехун инав вихьараб мехалъ, гьадав чи, гӀемер лъикӀалъе вачӀарав чи гурила дов, гӀемер ярагьунеб жо гьабулев чи гурила дов, аскӀор рукӀарал цоги асхӀабзаб ритӀула рекерин нуж аварагасда сверухъ чӀа, аварагасдаса берги тӀаса босуге. Гьадасул куц дие бокьулеб гьечӀо. Гьанже гьав ГӀумар асхӀаб жуго инегун аварагасда абула, гӀалайгьиссалату вассалам, я Бичасул авараг, гьав пуланав ГӀумайр, гьав вуго вачӀун. Гьасухъ тӀаде балагьун лъикӀаб жо гьасда ракӀалда гьечӀо, рачалахъ борчун доб хвалченги досулсинги. Аварагас абула ГӀумар асхӀабасде, керейила вачейила дов жинхъе гьаниве. ГӀумар асхӀабас инеги ун нахъаса доб гъванща кквезеги ккун, лъун горбода доб хвалченгун, вачуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абу ГӀумар асхӀабасде, вичча гьевги, мун нахъе гӀанкъай. Аварагас абухъе, ГӀумар асхӀабасги гьабула. Аварагас цӀехола досде, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀумариде, дур къасд мурад щибила, мун щайила гьанив вачӀарав. Дос абула, цо асирлъуде ккарав чагӀи риччазариялъул мурадалда вачӀанила, тӀубаларищила дуса гьеб мурад. ЛъикӀав чи гӀадинанги гьав гаргадзе лъуна цин. Аварагас абула досде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дур рачалухъ борчараб хвалчен щибилаха. Гьеб дуца бицунеб жоги, гьеб дур тӀаде баламугеб хьвада-чӀвадиги цо данде кколечӀила. Гьав хӀакъикъаталдаги авараг чӀвазе арав чилъида вукӀарав. Гьебмехалъ, гьагъадинанго жиндирго хабар бице гьерсаврицин лъура мехалъ аварагас абула досде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин кинила букӀунеб. Мун доб цо пуланаб къоялъ радал вахъинеги вахъун, КагӀбалда сверун тӀавафги гьабун, дов Сафвангун кӀусе кӀусун, нужеца бицана гурила Бадралъул гъазаватал нужее ккараб къиналъулги, асирлъуде ккарал гӀадамазулги, доз бицанщинаб жо бицуна доб, Аллагьасул рахъалъан гьасда лъазабун букӀуна аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ цинги виххула дов, цӀорон хутӀула ГӀумар. ТӀокӀав нахъ балагьичӀогун дос пикру гьабула цӀодорав чи вукӀиналъ, гьаб жо цохӀо Сафванидаги, дидаги гурони лъиданиги лъазеги лъаларон дос добаги букӀуна къотӀи абун, гьеб хабар жинца гьаб пишара гӀавде бахъизабизан гӀадамасе абизе гьечӀебилан нилъеца. Гьанже цинги аварагасда доб лъаматараб мехалъ гьасул пикру хӀалтӀула, гӀакълу хӀалтӀула, доб жо цоги батӀайса досда лъазе рес гьечӀолъи, доб бакӀалда дос шагьадат битӀула цинги. Дос абула, гьеб жо жив кӀиго чиясда гьоркьов вукӀана, жинда бичӀчӀанила гьеб Аллагьасул рахъалъан гурого дуде гьеб лъазе рес гьечӀилан. Жидедайила авараг кколаанила мун гьанжелъагӀан гьереси бицунев чи, дуего цо тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабулев чи вугила абун, амма жинда бичӀчӀанила гьелъул хӀакъикъат гьадин букӀин. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вохула, цинги асхӀабзабаде абула, гьале цоги нужер диналъул вац, бусурманчи, къабул гьаве. Гъоги къабул гьавула, досе какалда хурхаб жо малъила абула, Къуръан малъизабула, гьагъадинан тӀагӀунго чӀун вукӀуна цинги дов ГӀумар. Гьанже дов Сафван вукӀуна гьасул хӀакъалъулъ хабаргоги тӀагӀун щиб абилеб лъаларогун. Лъиде цӀеханиги щибниги лъаларогун. Гьанже цо гьасде ругьел бачӀуна дос ислам къабул гьабун бугила. Гьебмехалъ чӀезе бакго тӀагӀуна Сафванил гьединаб жо букӀине рес гьечӀилан, гьаб дуниялалда тӀад вугевщинав чияс ислам босаниги гьес ислам босе рес гьечӀилан. Кин букӀаниги гьагъадинан вукӀуна. Цо заманалда дов ГӀумарица аварагасде гьарула, гӀалайгьиссалату вассалам, часу авараг, дие ихтияр кьела дов Маккалъул агьлуялде тӀадги вуссун, динул исламалде дол ахӀизе. Доз ахӀуе жаваб гьабичӀони, доб заманалда динул исламалъе дица гьабураб квал-квал дица дозе гьабизе буго. Гъодинан аварагасухъа изнуги босун уна, Къурайшиязеги абула дос гьадинан, хӀакъикъияв аварагги вуго, Аллагьги цо вуго, кинабго тавхӀидалъул бицун гъозе. ВитӀун тун цинги дов Сафваниде тӀадеги ун гьас абула, жинца ислам босанила, жинца исламги къабул гьабунила, дуца щайила пикру хӀалтӀизе гьабулареб, гьел ганчӀил ханчал нужеца лагълъи гьабула ругел, гьездасан щибго нужее пайда гьечӀолъи. ХӀакъикъияв жинде лагълъи гьабизе кколев чиги Аллагь вукӀин. Гьеб нужеца гьабулеб ханчазе хъолеб къурбанги, гьеб жоги гӀададисеб жо букӀин, гьеб нужеда лъаларищила абун, гьагъадинан дагӀват гьабун, гӀемерал къурайшияца гьасул дагӀваталдалъун цинги ислам къабулги гьабула. Гьагъадинаб къисмат ккола авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀвазейилан абун къватӀив вахъарав чи. Дов ГӀумарил, добгоха гӀицӀго Аллагьасул цӀоб, Аллагьас цинги жиндирго рахӀму цӀоб хӀалтӀизе гьабун, досул рекӀелъе иман рехун ккараб жо. Гьадинан букӀана хадув къурайшиязул цо-цо къокъаялъ хвезегӀанги къабулги гьабичӀо доз доб. ХӀакъикъи авараг гьав вукӀин лъаниги, доз доб къабул гьабичӀолъиялъеги гӀемерисе гӀиллаби рукӀана, жидерго доб обществалда гьоркьоб бугеб цо тӀадегӀанлъиги, къимат-къадру доб гӀодобе ккелила хӀинкъун. Дол къурайшиял рукӀуна кутакалда чӀухӀи рекӀелъ бугел чагӀи. Цо-цо жидецаго гьадинан аварагасде абзеги абун къабул гьабзечӀилан тӀокӀав къабул гьабизеги гьадинан нахъе къанчӀун. Квеш гӀамакӀудияв чагӀи рукӀуна дов чӀухӀи рекӀелъ бугеб. ХӀатта доб килщида хураб доб меседил дозу доб мугьру бортараб мехалъ, гьагъаб жо босе къолварвайна дов. Гъудинав чӀухӀи букӀайна гъудагӀан жоялъецин жедеца бетӀер къолварла гӀодобе чӀарав чагӀи. Аллагьас нилъее рекӀелъ щулияб иман кьеги. Цинги гъо аварагасулги асхӀабзабазулги дол къисаби нилъеца рицуна, доб заманалда кин букӀараб, кигӀан захӀмат букӀарабги бихьизе, дагьа-макъабги асхӀабзабазул тӀокӀкӀун нилъеда лъазеги букӀине. Нилъеда гӀемерисеб лъалаха ункъавго халифасул хӀакъалъулъ тӀадехун гӀемерги къисаби нилъеда лъаларо, амма лъазе рекъараб буго. Бищун цо къокъаб къагӀидаялда Бадралъул гъазаваталда щиб ккараб, УхӀудалъул гъазаваталда щиб ккараб, дуда жаниб гӀемераб дарс буго, дуда жаниб гӀемераб дарс буго. Гьел цинги цо дагьа-макъабгӀаги, гӀуж-хъвайгӀаги долъул нилъер букӀине ккола нилъ бусурбаби рукӀиналъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.